यार, बंद करो, पकड़ लो, रोड पर, मैं लाइव चल रही हूँ, तो मैं गार को फोटो खींचूँ, आप इधर चल जाएगी। वो यहाँ की बात मत, बंद हो जाएगी। ये पड़ी, ये पड़ी, हाँ, ये पड़ी। ये हमारा फ्रंट का वगैरह है। ये ले। ठीक है। अजीत भाई, अरे जेब में से बड़ा फेंक ले। ले सर, मारे दे। ले पकड़, एक फोटो मारे ले ले। लो यार, ये हाथ तो मारा है। अरे हाथ। करने वाली है। ले, थोड़ी और गार भर के लाओ, मैं थोड़ी गार लेके आऊँ। इनके तो ही लेके आएगा। इन हाथ भर के लाओ पूरा ये गार। गार का भर के ला दो। ये इन हाजे पड़ी है। वो वहाँ से भर लगे फर्स्ट एकदम। भरते नाही रे। भारी वीडियो बनाना, फेमस कराना सारे। अरे, ये पकड़ो तो, मैं फोटो खींच दूंगा। ये तो खींचे, हम तो फोटो में ऐसे खींचूंगा आईफोन से। बस बस बस। लो, यो पकड़ो। आप बना इसकी। खींचो फोटो, खींचो पहले। पकड़ लो तो हाथ में, उठ जाओ एकदम। बिल्कुल आ गया। गार किती रे दादा? विशाल भाई लेता हूँ इसका। वो यो कैमरा बंद मत कर। जब पीछे है नहीं, डाल के ना हमारे को यूट्यूब पे डाल दियो तो। फोटो खींचो मारो। हमारा भाई साहब को जाना चाहिए। सब, ए। ले लो, हमारा थोड़ा। तो सही है। गाल मत लगाओ, गाल गाल मत दो, गाल, वीडियो चल रही है।